Ape ragin ti naq kake? Ni ruen ibu kake ni chef, mantan chef Indonesia lah ini. Terong aceh ni guys. Inaq Anduh aranne ni ah, lemaq iye kewaq ni Inaq Anduh ni. Tahap pertama guys, ikan mujair. Ikan nila. Nih, adeq boye mbalik ni kaas YouTube Ngawur Channel ni. Oke guys. Oke guys. Oke guys. Oke guys. Oke guys. Apa itu nyender-nyender? Saya tak ngerti apa maksud awak. Tahap pertama dulu nih guys, menyambut tahun baru. Syuting juluq ni adeq saq teboye diq barah leq YouTube ni. 2 jam menuju tahun baru. Ih, curang-curang wah tie. Aduh tie. Aneh ruene ni. Nih, due nih, nih, Mas. Man, wah tie ruen Irfan. Aduh tie. Madil nileq lah sepang tu semet Madil. Sambel khas Lombok, beberoq. Ape jaq ragin ti naq kake? Hah? Ape jaq ragin ti entan pinaq beroq? Langsung sebie acan no si. No. Lan sune sebie piksin acan. Ape mama iye? Empaq. Empaq ape? Pindang ni mujair. Nila. Mah juq mah. Mah. Aneh matinya. Mari, mari, mari. Nih, dalem ini ya aneh. Bismillahirrahmanirrahim. Manusia se. Inaq ada bandar ai. Tamboi kun. Ambil nasi lu. Oke guys, kita coba dulu guys. Astaga. Ni, ndaraq nasi ni, antuq, antuq. Ndaraq nasi ni. Bagus ya dulu, bagus ya. Ndaraq nasi ni. Weh, Madil, seluan tanganne tamem YouTube Madil. Baca unsubscribe ape? Ayo. Kalau betul ni ngaluh. Memasakan. Nah, kan kadiq laloq mino. Kolak barat. Hmm? Masa dia? Hah? Oh. Di tengah kok ni kan. Mana? Araq anu, bila nyuli. The Bluetooth device is ready to pair. Badagel, nagel. Ah, ndeq acan. Yang pan tu. Pereq tu ya. Pereq. Ape ni tuba penuh mah? Manuk panggang raras bulu baja dientak. Apuk kandi. Wah, nah wah tie, bolet wah tie. Bangke penyerake deh dengan. Iye ndeq araq goroq sendiri ya. Perang jajap. Bebek. Dia bilang saja. Bebek ni, aran bebek ni guys. Bebek. Bebek. Tulin dengan tu lain kumpul bebeknya. Bangke. Puasnya saja hijau ya, Cang. Kurang kan di. Ape jaq ragin ti ton? Huh, ini bumbu cabe hijau. Cabe hijau dioles-oles, pengolesan dari puntiq. Puntiq hijau. Ilah meq tablak kan. Barah sekediq juluq malik barah ini masak no. Ini masak malik oles. Uli, kita oles-oles lagi biar dia tetap basah-basah. Jadi kita mengolesnya harus dengan penuh perasaan dan rasa cinta supaya masakan yang kita masak itu enak. Enak. Yo, ini simpan. Pilih loang tain tie tahu kan di. Ini juga imut-imutnya ya. Ini sumber pengeluaran kotoran. Nah, ini dia buitnya. Buit. Loang tai. Araq ne piran, ndeq piran. Mono cempoq tie. Tukang ngampet leman India ruene ni. Itu baik. Masih ndeq man masak tuh, guys. Karing due ekor. Due ekor kena. Thailand, Bali, macem leman ni. Anu, adat Sasak. India. Au India. Iye tie kan. Cuma loi NC ndo. Madil anu, impung mauq Madil. Iye. Aneh, aneh. Wah, enggak tahu wah. Doang bau. Bong lepang ni. Ndaq tu lai. Ini tak rambak tuh, tak rambak ini ya. Aku aja baru dengan main doang. Makin mesaq ndaq, ndaq cuma misun. Main ape? Misun kaldu. Ang an. Eh, ragi aja misun misun. Untuk anu biase doang. Kelebet tuh. Eh, enak. Tiap beroq abon. Bangke misun itu. Ndaq sudah minyak jangan dah. Enak kaji. Kepait ni ketuk. Lu anu kan. Ragine nyenyak. Agak gaseng ni sing main. Buat nih. Telan mentah-mentah di jari. Di loas. Buat nih. Ngantuk kan? Ayo, ape ni tie? Ngantuk kan? Ada lu. Nah, tarik tambang. Gue bekerurus. Wah, kurang. Nunu endah. Ai lah, nu jaq sakit tangan. Uiq kance. Uiq dateng. Ni jaq ndaq kenun tuh. Jangan pecah. Harap pada bocah nuti. Aro. Ini udah bocah. Ini ya. Oh, lalon. Papa bucu-bucu dulu dah. Maiq ini papa due nene. Maiq ini papa due nene.